Yes, mga kasimanwa, live kita makaron, no, sa Kalibo Pilot Elementary School. Ag sayod man naton, no, makaron nga adlaw rong first day of class, no, June 16, 2025, mga kasimanwa. So, makaron nakikita naton nga gaamat-amat eon it sueod rong aton kara, no, nga mga, gaamat-amat eon it aeabutan do aton kara nga mga estudyante iya karon sa Kalibo Pilot Elementary School, kon siin ngani, ano, makaron may mga nakasuksok eon it uniform, may mga nakasuksok it Girl Scout, no, nga eambong. May una pa man ngani nga mga estudyante nga mga nakasibilyan, siguro raya ro mga bag-uhan pa siguro nga iya nagasueod, no, sa Kalibo Pilot Elementary School. Syempre, iba kara hay mga transferee, no, may mga bag-o kita nga estudyante dikara nga magasueod. So, makaron hay iya man dong aton kara nga mga katapo it Kalibo Auxiliary Police, para ngani nga itsekyar rong aton kara nga trapiko, no. Ano? May aton man dikara nga mga security guard para nga maga-check man, no, sa mga nagasueod, no, iya karon sa eskwelahan. So far, mga kasimanwa, makaron nga oras hay maabo eon rong mga nagaaeabutan nga mga estudyante makaron iya kara sa Kalibo Pilot Elementary School. Ag kaibahan ngani nanda kara ro anda karon, no, nga mga ginikanan nga igahatod ro anda kara nga mga inunga, no, sa anda kara nga mga classroom, no, kon siin, kon ano ka sanda nga mga grade ra, may mga maestra eon man, aeabot eon man, no, may mga owa pa ngani naka-uniform da. Ag syempre, as usual gid ron, mga kasimanwa, ro mga aton kara nga mga estudyante hay may mga bitbit eon gid ra nga mga rikara nga mga tumbler, no, mga anda nga sueudlan it tubi, rikara nga mga pack lunch, o mga baeon nanda. Ag makaron hay may mga ano man ngani, no, may mga tag names. Kumbaga may mga nameplate, kumbaga ro mga inunga. May mga suksok sanda kara nga mga rikara nga pangaean, no, sa anda kara nga mga para masayran, no, ro anda karon nga mga pangaean kasi ro iba kara hay mga first, kumbaga, mga una pa nga nagasueod sa eskwelahan, no, mga kasimanwa. So, iya kita sa guwa, tan-awon naton dong daloy it aton kara nga trapiko, no, kon mauno man baga. So far, no, mga kasimanwa, hay medyo na, ano, pamatay it aton kara nga mga rikara nga mga cop, no, nga daloy it aton kara nga trapiko. Ag bukon pa gid man it masyado nga matrapik it mayad. Ag syempre, hagusan hay agahon eon gid kara nagabueugtaw ro aton kara nga mga, ano, no, mga pumueuyo hay syempre nagapreparar man sanda sa anda kara nga mga inunga nga magasueod, no, sa anda kara nga mga tagsa-tagsa ka mga eskwelahan. May mga nakasuksok pa it Girl Scout nga uniform, Boy Scout nga uniform. Rong mga maestra. May una man ngani, no, mga kasimanwa, nagahambae nga ginahatod man nanda ro anda kara nga mga unga kay first day, no? Kumbaga, una nga sueod, pero agud syempre maano man baga nanda kon mauno man do anda kara nga sitwasyon sa sueod it anda kara nga mga classroom, mga kasimanwa. So, ari no, mga kasimanwa, raya ro aton kara nga sitwasyon makaron nga una nga adlaw ngani it sueod klase, no, mga kasimanwa, iya kara sa aton nga Kalibo Pilot Elementary School. So, raya ro aton kara nga maihatod, no, nga balitaan makaron ngani nga first day of class, mga kasimanwa. So, ako si kasimanwa nga Jenny Lingano with kasimanwa nga Vanessa Jane. Ag sakay it patrol with kasimanwa nga Jerome Lastimosa it Energy FM Kalibo. Kasimanwa ko, palangga ko.